Ketungo' i hinasso, tiningo' yan sinangan i fino' håya ginen i manmofo'na na taotao tåno'. I tinituhon, i tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Gi tinituhon. I tinituhon. Gi halom hinasson i Yahululo'. Nan e'ennon i hinafasiha. Ai hine'ekungok yan taikti'. Gi halom hinasson i Yahululo'. Gi halom hinasson, gi halom hinasson i Yahululo'. Ai hine'ekungok yan taikti'. Guiya mana'takkilo'. Guiya mana'takkilo'. Guiya mana'takkilo'. Manginen amånu i taotao tåno' Guåhan siha? Håfa i tinituhon-ñiha? Taimanu na siña manmatungo' i finalofan-ñiha, i fina'poskuan-ñiha? Sa' ti matugi' i finalofan-ñiha, siña ha' mataka' tåtte i fina'poskuan-ñiha gi i sinangan yan i pine'lon-ñiha. I fine'nina, ma'ålok yan matugi', na kana' ha' 3,500 tåtte i finatton i taotao mo'na ini gi iya Guåhan. Ini na finalofan mafa'nana'an i ha'ånen manaotao mo'na. Ginen i finiho'-ña, matungo' na i fino' håya ginen i achagguasguas-ña i fino' Austronesian na taotao siha. Ginen ini na inilao na ta tungo' i hale' i taotao tåno' siha. Dångkolo ini na achagguasguas fino' taotao siha gi i tano'. I echong-ña mañaonao gi ini siha na fansagåyan: I iya Micronesia, Polynesia, Melanesia, Malaysia, Indonesia, Malagasy, yan Formosa. Ginen i echong i finiho'-ña na matungo' na i fino' Proto-Austronesia, sainan i fino' Formosa na fino' siha. Guaha hugua na echong taotao siha gi i manaotao mo'na. I matao i manakkilo'. Yanggen guaha matao ni yumamak i tinatiyen i lina'la' i matao, mafa'nana'an acha'ot ya tumakpapa' gi i matan i matao. I manåchang i manakpapa' pat manettigu na taotao tåno' siha. Ini siha na echong taotao gi i inetnon i taotao tåno' siha, tumutuhon chumachalani mo'na håfa nina'siñan i håcha guatu gi i håcha. Ti chumilong i nina'siñan-ñiha. Guaha gai guinaha, guaha tai guinaha. I manåchang didide' nina'siñan-ñiha. Siha chumocho'gue i manmakkat na cho'cho' siha. I manåchang gumagualo' i gehålom na tåno' siha. Fuma'mamaolek yan numa'gågasgas i chalan siha. Yan lumolofan i fektos guma' siha. I che'cho' mañuli' guinaha gi i hinatsan guma' siha i che'cho'-ñiha. I manmama'maolek chalan yan manna'gasgas chalan siha i che'cho'-ñiha. I che'cho' manggualo' siha lokkue' chumocho'gue. Guaha yininga' anai mandidimo yanggen ma'upos i matao. I matao muma'gågasi i tasi yan i guinahan i tasi. Siha i matao chumachalålani i manaotao ini na tåno' siha, guatu gi iya Luta, Tinian yan Sa'ipan. Manmaolek maneguihan i matao. Ginen i famalao'an na gaige i nina'siñan i inetnon i sengsong siha. I tano' malolofan ginen i hagå' i famalao'an. Gi i hinengge ni manaotao mo'na, mahongge na gi i tinituhon guaha hugua na aniten taotao, si Fo'na yan Pontan. Chume'lu i hugua, siha fuma'titinas i guinaha siha. Gi i umachaigua lokkue', mahongge na ti siña måtai i anten i tataotao. Låla'la' ha'. Ginen ini na hinengge na manmanå'i i manmåtai siha dångkolo na nineni siha. Ginen i tiningo' ginen håfa na guinaha siha manmasodda' gi i guinaddok siha, matungo' na guaha finalofan i manaotao latte. Kumeke'ilek-ña ini na tåtatte i finalofan i manaotao latte, ya mo'na i manaotao mo'na. Ha na'annok ini na finalofan kana' 2,500 na såkkan siha. I latte fina'tinas åcho'. Kumeke'ilek-ña na ginen i fina'tinas taotao tåno' gi i latte na såkkan siha. I åcho' latte mafa'tinas gi iya Luta, Tinian, Saipan, yan i tano' Gani siha. Guaha hugua na hinasso nai mafa'tinas i latte. Umachaigua sinedda' i latte gi i inilao siha. Fine'nina, i haligen guma' gi i gima' siha gi i sengsong siha. I mina'hugua, sesso manmasodda' i te'lang i manaotao mo'na siha hihot gi fansagåyan latte. I manaotao mo'na manmahahafot i matai-ñiha siha gi i fi'on i gima' åcho' latte. Lao tåtatte i fina'tinas latte gi i finalofan i manaotao mo'na. Ta'lo, siña ta ålok na i manaotao mo'na siha gi i tano' i Chamoru ni numa'guaha i gima' åcho' latte. Anai manmasodda' yan ma ilao i te'lang i manaotao mo'na siha, humuyong i sinedda' na hugua na finalofan, i manaotao mo'na yan i manaotao latte. Håfa siha na guinaha manmasodda' gi i fansagåyan i manaotao mo'na yan i manaotao latte gi i sakkan-ñiha? Fine'nina, i te'lang siha ni manmasodda' ginen i manmahåfot na matai-ñiha siha i manaotao mo'na gi i fansagåyan-ñiha. I mina'hugua, i lisong ni mafa'tinas ginen i åcho' alutong ni manggaige gi i fansagåyan i manaotao mo'na. I mina'tulu, i empe' sahguan siha ni meggai gi i fansagåyan i manaotao mo'na. Guaha hugua na fina'sahguan ni mafa'nana'an sahguan manaotao mo'na yan sahguan manaotao latte ni manmasodda'. Ti chumilong i fina'tinas siha ya gof annok na hugua na chinagi ma eyak. Siña ha' ini kumeke'ilek-ña na i guinahan nengkanno' siña meggaiña gi i sakkan ni manmofo'na na taotao tåno' siha ki i sakkan åcho' latte siha. I mina'fatfat, i atupat ni mafa'tinas ginen i åcho' siha. Malaktos gi i hugua na i chong-ña. Mafa'tinas yanggen i kinekko ni gå'ga' månglo', pat minemye, pat minimu. Manmaolek manmandåggao atupat i manaotao mo'na. Annok lokkue' na sesso man a'atupat, sa' guaha meggai manmasodda' gi i fansagåyan taotao tåno' siha. I mina'lima, i guinahan umeguihan siha ha na'annok gi i lina'la' i manaotao mo'na håfa takhilo' gi i na'-ñiha. Efektos guinalo' mafa'tinas ginen i chegai yan i håyu siha. Ta'lo, meggai na guinaha siha manmafa'tinas ginen i chegai yan i håyu siha. Fina'tinas mañåchak, mangåmyo, luma'hulos, yan fina'tinas mama'tinas nengkanno'. Guaha meggai na guinaha siha ni pine'lon i manaotao mo'na. Ginen i fina'tinas-ñiha na ta tungo' i finalofan-ñiha. I fina'tinas-ñiha ginen i guinahan i tano' yan i tasi. I manaotao mo'na ma tungo' i lilok, lao tåya' guinahan lulok gi i tano'-ñiha. Anai manmåtto i taotao siha ginen hiyong, ma li'e' i lilok siha ni manggaige gi i sahyan tåsen-ñiha. Ayu na humuyong i ti inafa'maolek, sa' ma chule' i manaotao tåno' i lilok siha guatu gi iya siha. Gi i hinekkok i finiho', ma tungo' i finalofan i taotao tåno' ginen i guinahan-ñiha. Ginen i pine'lon-ñiha siha na ta tungo' i fina'tinas-ñiha siha. Gi i naftan-ñiha yan i te'lang-ñiha siha na ma keketungo' i sakkan-ñiha. Ginen i naftan-ñiha na ma tungo' taimanu na manmahåfot yan i mineddong-ñiha. Ma fafana' i tasi ni addeng i tataotao i matai. Gof takhilo' i minaolek yan guinahan i tasi gi i matan i manmofo'na na taotao tåno'. I finalofan yan i hale' i manmofo'na na taotao tåno', i tiningo', hinasso, yan hinenggen-ñiha, yan i fino' håya. Guaguaha på'go kinalamten yan inadahi gi i tiningo' ini na finalofan i manmofo'na na taotao tåno' siha. Lina'la'-ña. Ti åpmam un håyan lina'la'-ña. Ti åpmam gi mågi. Håyi i tuhi i gumutu uri kulo. Håyi i tuhi i gumutu uri låla'. Håyi i tuhi i mamamaila'. Håyi i tuhi na tåta i mamamaila'. Giya i tåta gi sakman. Giya i tåta gi sakman. Agi gi ha i hinanao. I ha ha na u mangongo' put wi. Giya, kumåtga gi lalåhi-ñiha. Håfa mafa'nana'an i gima'-ñiha. Håfa mafa'nana'an i gima'-ñiha. Ti åpmam un håyan lina'la'-ña. Ekungok, ekungok, hita ni manatatte, maila' ya ta ekungok i hinasso, i tiningo' yan sinangan i fino' håya ginen i manmofo'na na taotao tåno'. Gi tinituhon, i tinituhon. Gi hålom hinasson i Yahululo'. Gi tinituhon.